Thảo ơi, máy mà cái lăng khỏi ấy. Bò thảo quế cùm. Mì sống máy à? Cái máy nó mà. Cái máy nó mà. Ôi, song háo tê, tô căn hư ái cô. Hin peng tê mưa pi cu, tê na nong ha sơi đin đà, có mày chiếm tê pi cài, tê ô ha nong. Cá ba na ơi, ta đưa thầy. Chú có cái cần mà năng tao đi. Bưng na, đăm căn mà săng bó tuồng ngôn tê Ăn nị mắn pin lảu cáu, bưng nả cáu à. Chắc chu tang bản mà. Bản còn đây nữa. Báu đảy sú té cọ báu hiểu. Đảy sú cọ hiểu. pin côn phương đời. Đai sông Tây nhiều. Tê đê chẳng mắt chân ngắm hơn ba. Pin đi nà. Ai ơi, tuồng bó tây ngang ai ơi. À, sướng, cái đấy hả? Bây giờ cái nào? Anh cái nào có khóc không? Ôi, là bạn tăng ăn ba sữa đó đúng đầu.ขึ้นเด้น้องฮักเอ้ยน้อง อันไอ้เห็นแป้งนั่งควงหมากเตนา นั่งฟังนั่นแน่นอนนะ ไอ้เอ้ยจง Ôi, peng du ai, thời đế chẳng mẹ cao đó, đế thế đi. Ăn ba du ốp, chẳng nghe má cao, phải, chẳng đôi thế đi. Cứ thế ta chiều. Ăn ba pi eo, sớ nông, ta săng bó cái ngá, tê nà, tòm tơ ơ. Sai, ông ấy hiểu, sớ nông, săng thú đôi điều. Ai, có được tiền mà. Ôi, nông, tê nà, siêng, tê cứ tơ, tê nà. Ăn ba đế mò bính ơ, chăn ngắm hưn ban, nà đế ban, hương sâm. Bữa chăn ăn ba nà máy khảo phóng tê nà tôm tơ ai ư. Ôi, Ôi, siết nòng tè siết có nhỏ thì ai à. Ôi, nòng tơ siết có ông này. Ôi, to như mưa xuôi, không có cái nà,ขึ้นได้ nòng ơi. Ăn ba hàng ta xuôi, chứa thêm một tháng tê nà. Nó khay sừng có mà. Nó khay sừng có mà, cái nó sùng lẻ nó. Nó sùng lẻ. Ôi, con ăn tê, con ní nì ai ơi, nó. Ôi, cái ní chu pơ rê, miếc quan pơ rê, ai có hát cờ păn,ขึ้นได้ hả nó. Ăn ba hên peng tê ai có hát cờ kiểu tê nà nông mà ai ư. Ôi, cái ní nông peng ư hương cờ đi ăn ba chang khắp ꞌvạy băn doi tê ố há ꞌnọ. Ăn ꞌva chang pá ꞌtan muôn ꞌmua đom ú khung đán khửn đi ꞌnọng ꞌlạ ải ới. Ê, ꞌnọng hao muôn doi. Ê, ꞌnọng ꞌchí ꞌmứa ꞌkeng lai ꞌcốn đaư ải. Ôi, ꞌtếng khửn păn té ꞌhứ báu ꞌmí phaư ꞌchí cai ꞌnọng ꞌpéng ꞌchu đảy điêu đo. Ăn ꞌva báu ꞌto đa, báu ꞌmạy chang khắp sương ꞌmo ꞌmá nả, tôm chaư ải ới. Đi hẳn đây, mà các bạn biết đây. Sương ꞌmo nả mẳn, té ꞌhứ khắp sương ꞌpo chai đaư tê. Phaư há ꞌniêm tua tê. Tôm chaư ải ới. Ải sao tôm. Cái này mới đủ ăn. Phaư đé chắng ꞌmá chang chả khửn đi ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnọ. Căn pin ꞌlụk ꞌếm phaư đé ꞌmắn chắng ꞌmá tăng tô ꞌmo sương dọn khửn đi kiẻo. Pin ꞌna ꞌnén đi chang điêu ải. Ôi, cái đi sông tháo ꞌmá, pô, ꞌmắn té ꞌhứ ải ꞌcọ. ꞌNhính ꞌnọng ꞌpéng khắp da sú đô phường ꞌvan nả, ꞌmắn ꞌnhính chính tê ꞌchương bón cáu say đi ꞌnê há ꞌnọ. Ti ải há pin ꞌmớt ꞌmoi, ăn ꞌmá nả ta, ꞌlốm ꞌmá há pin bả, điêu đo, tôm chaư ải ới. Ê, con nằm. Nả ꞌva ꞌí, ꞌnọng à. Ăn ꞌva ꞌpưa ꞌva ꞌlạ, ꞌmuôn ꞌnọng chang khắp ꞌtố, chả ꞌnặn ꞌnê cái đi. Khắp ꞌmuôn lai ꞌhứ ải ꞌcọ. Há pin pin săng ꞌmá tê nả nả. Ải ới, ꞌnọng ꞌpéng chang chả ꞌhứ ải ꞌcọ há pin bả tê nả. Pin té ꞌlạ, ꞌmuôn ꞌnọng đang báy sương ꞌtố tê nả, tôm chaư ải ới. Ăn ꞌva đé ꞌpéng ꞌhặc ới, cái đi ải tê, báu ꞌchư ꞌtố ꞌchiếc tê, ꞌchiếc ꞌnọng nả, chao pá ꞌnọ cứ đaư. Sương ꞌtố ꞌnọng ꞌpéng ꞌhứ khắp da ꞌmắn pết săng ꞌmí tê, ꞌnặn nả, đi báu bẻo, chính tê. Ăn ꞌva ꞌnọng nả, ꞌcọ hák khắp ꞌmuôn lai ꞌva ải tê nả, tôm chaư ải ới. Ôi, ải tê sơ đai, tê ꞌcọ sơ đai báu đảy. Tê nả ꞌnọng ꞌhặc ới. Ăn ꞌva đang phaư đảy, ꞌmuôn ꞌnọng ꞌmá khắp kêm dăm, kêm ꞌmá thớng, ăn ꞌva vui kẻng, ꞌchí khửn ải sông ꞌtó. Ăn ꞌva pin ꞌtó ꞌchí dong, sơ ꞌnhá, sông ꞌchu yao, pên tê nả ꞌnọng ꞌlạ. Ải ới. Ôi, ꞌquám ꞌtoi chính ꞌmá lai, ꞌchí lai pay hảư, ꞌnọng ꞌpéng ꞌtố tứm ꞌnư ꞌpưa ꞌhặc ꞌlạ, chính tê ꞌcoi sắm ꞌnặn pay ꞌnư ꞌnọng ꞌlạ. Ải ới. Ôi, pí hả lai pay lai. Pí keng đa, ꞌnọng ꞌhịn ꞌmí lai ꞌviến điêu, ꞌhịn ꞌnị lai. Chai ꞌnạ ꞌcọ hák, ꞌcọ hák ꞌcốn. ꞌMen săng ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnọ ꞌnạ. Ơi, ꞌluống chặt ꞌcốn tê, ải ꞌnọ. Ôi, ải à, ải ơi, ꞌmưa ꞌchớ ải ꞌhịn ꞌnhính, ải ăn ꞌsịn ꞌnọ. ꞌQuá pí ơi. Khay ꞌnị ải chắng hê ꞌmá kheng, ꞌmá ba băm khong ꞌhứ ết lai ꞌluống ꞌcọ ꞌlế sai. ꞌNhính ơi. Ôi, té đảy ꞌcọ ꞌpéng ꞌmắn lai pí phủ, điêu lo báu lai khắp sa la, ꞌmí ꞌchu ải chắng tin ꞌvốn ꞌnọ. Ôi, pí ơi, chắng hê ꞌmá chắng, ꞌpá la, chắng hê ꞌmá chắng ꞌvạy ꞌcứn đé ải ơi, ꞌnọng. Hê ba ꞌnọng ꞌpéng khắp sa ꞌtẹ, tăm ꞌcốn tăm, pí ꞌsịn ꞌquá, pí ba đảy, ꞌcốn ꞌnọng khắp ba ꞌvạy, ꞌsịn ꞌquá. Ải ꞌmá ba đảy, ꞌnhính chắng ải lai. ꞌSịn ꞌquá pí ơi, khắp ba ꞌnọng ꞌcọ ꞌtoi, khắp ba ꞌnọng săng pí ꞌcốn ba, ải ơi. Chớ, chớ, ꞌnhính ꞌto ꞌnọng ải tản, chả ꞌva pí ꞌnhính muôn cuông ꞌtọ ꞌhịn ꞌnạ. Ôi, pí ơi, ꞌmá chắng hê ꞌmá chắng, ꞌsịn lai. Chắng hê ꞌmá chắng. Dạ. ꞌMắn khong ết căn ꞌmá ꞌcốn ꞌnặn ꞌcọ ꞌnọ. Chắng hê ꞌmá chắng, ꞌsịn lai, ết ꞌluống lai. Ôi, đé ải ơi, ꞌnhính ꞌsịn lai. Thiện ꞌnọng ꞌhứ ết ꞌluống. ꞌMưa ꞌchớ chảu băn ꞌnọng ꞌpéng ꞌnhé khắp sai, ꞌnhắng ꞌlen sia ꞌnọng ꞌnhé pí ơi. Ôi, hảư ꞌmá lo, ꞌmá khắp sa la, pí căn ꞌnhắng ꞌlen sia, ꞌnhính ꞌmá ꞌnọng. Khay ꞌnị ải ꞌmá ꞌpo ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá, ꞌpéng bang bang. Đé ải chắng ơi, ꞌmá ꞌpo ải ba ꞌluống bang, ꞌquá. Ải ꞌmướng chắng hê ꞌmá chắng ꞌtố, ết ꞌluống lai. Đé pí ơi, hê ba ꞌnọng chắng, ta báu ꞌnớ điếc. Tê ải. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnọ ꞌnạ, pí ơi ꞌnọ, pí ơi, điêu đé, ꞌpéng ơi. Ôi, Ba sọ. Hả ba, ba ơi, ba đuổi. Chắng hê chắng ꞌvạy, ꞌcứn đé ꞌsịn ꞌquá, pí à. Hảư êm phở đé à, chắng hê chắng. ꞌSịn ꞌquá hê đa, ꞌva ꞌcốn hảư bang. Tang đa, ꞌmá ꞌsịn ꞌquá sai chắng. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌnọ ꞌnạ. ꞌSịn ꞌtẹ ải ꞌnọ. Hả, ôi, ꞌcốn chắng ơi, ải ꞌmướng ꞌtẹ khăn tủ ꞌcốn đa, ải hả chắng khăn hả. Khen ꞌmá đi hả. Bơ ꞌmen ꞌcốn ꞌmí băn săng ải hả chắng khăn hả hủ ꞌcứn đé, chắng hê hả chắng khắp sơn. Thiện ꞌnọng đi lai ꞌluống ꞌcứn đé, ꞌcọ ꞌnén ꞌnhính ơi. Ơi, ải ꞌcọ, đé hên ꞌnhính khảu sai, ải ꞌcọ, ết ꞌtô ꞌnhé bang. Ôi, ải ơi, ải ơi, ta hê ꞌmá chắng khăn, ꞌmá thả, thiện ꞌnọng, ꞌluống lai, ꞌLuống lai. ꞌSịn ꞌquá, chắng hê khắp sai, ꞌsịn ꞌnạ sai chắng. Ôi, muôn ꞌcứn đé, ꞌpéng ꞌhặc ơi ꞌnọ. Ôi, pí ơi, ải ꞌmá khắm ꞌmá ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí. Tang ải, điêu đa ải ơi. ꞌMí đu la, ꞌnọi, đu la. Tang hên ꞌngớn ꞌquan điêu đa pí ơi. ꞌCọ hả ải ơi. Ơi, con chờ ải ꞌnọ. Khay ꞌnị ải ơi, háo có cả ma sao sai ꞌluống, thì háo na, háo ra thì ra đây mà. Đang ba ải ơi, em đang thề ba na hết. Ôi, ải ꞌmá ba kinh khủng. Mất rồi, răng con á. Con mất ai đó, con mất á. Sau á, cứ có con, mất rồi. Thăm ba ꞌnọng ꞌpéng, cô có chàng ba, bé ải, con khăn. Ơi, đi cô tiên sẽ bảo, bữa nay ꞌcọ bơ. ꞌNọng ꞌcọ bơ. Đi, đi, pay ꞌcứn đé pí. Ôi, ꞌnọng ba đang chết nói là Kiểu con. Ôi, ải ơi, con ải tắm ꞌnọng ꞌpéng mới mù. Cái là ở pí ơi, xó pin à, con khăn coi tết rồi đi. Coi dệt giờ đi sáng gió mà hà ꞌnọng cái đứa thì ꞌnọng ơi, chứ là ꞌnọng ép này, để nói là còn tí tô sức cầu ꞌnọng mà nó ải ơi. Ôi, tô tướng là tô lên đi, bố con ải ơi. Hảo cần ải nữa, ꞌnọng cái tờ bai ải cái nữa, nào nữa, nữa. Con nó xấu nữa.